Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Элькун тӧро Александр Соловьёв Кун Кенешысь депутатъёслэсь лыдзэс кулэстон ужпумъя кенешон ортчытӥз. Отчы пыриськизы парламентлэн тӧроез Владимир Невоструев, быръёнъёсъя элькун комиссилэн тӧроезлэн воштӥсез но элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсьлэн воштӥсез. Россиын но элькун катъя асьме Кун Кенешын депутатъёс 35-лэсь ӧжыт но 90-лэсь трос луыны кулэ ӧвӧл. Кенешонэ пыриськисьёс огкылэ вуизы, вуоно ӧтчамын калыкен быръемъёслэсь лыдзэс кулэстыны кулэ. Та ужпумез ӵектэмын на депутатъёсын, политика партиослэн азьветлӥсьёсынызы калык пӧлын эскерыны. Туэ Ижкарын сюресъёсты тупатъян-выльдонлы 500 миллион манет коньдон висъямын. Отысь 190 манетлэсь ятырез азбаръёсын выльдӥськон ужъёслы мыноз. Со улсын шоркарысь 75 азбаръёс тупатъямын луозы. Ужъёс кутскозы инвожо толэзьысен. Нош урамъёсын тупатъян-выльдон уж пӧзе. Туннэ Вормонлы 70 ар, Карл Маркс нимо но мукет ульчаосын асфальт вӧлдэмын. Югдур син азьын воштӥське. Тол ӵоже уродмем сюресъёсты вошто вольыт, чебер лэсьтэмъёсыз. Туннэ сюресчиос мукет урамъёсын ужзэс азьланьто. Ижкарын кар транспорт дугдылон огетъёсты пуктылон азьланьтӥське. Кылем арня ӵоже шоркарын куинь выль комплексъёс кылдӥзы: Вормонлы 30 ар тырмонлы, Магистральной но Карл Маркс нимо урамъёсын. Вузкаронъёсын огетъёсты быдтэмзы бере кар транспорт дугдылон интыос буш кылизы. Табере транспорт возьмасьёс зорлэсь, лымылэсь ватскыны быгатозы. Кар администрация ужпум пуктэ: вуж комплексэз сэрттон но выльзэ пуктон вискын трос дыр ортчыны кулэ ӧвӧл. Туэ Ижкарын ваньзэ-вылзэ 50 огетъёс пуктэмын луыны кулэ. Школаосын берпуметӥ чингыли жингыртон нуналэ, 25-тӥ куартолэзе, Удмуртиын 900 полицейскойёс катрадлыкез утёзы. Соослы юрттӥськозы на калык дружинаос. Школаез йылпумъянлы сӥзем ужрадъёс ортчозы 440 пала школаосын, укмысэтӥ но 11-тӥ классъёсысь йылпумъясьёсты лыдэ басьтыса. Отчы пыриськозы 21 сюрс пала нылъёс но пиос. Котькуд школае нимаз полицейской юнматэмын луоз. Со сяна катрадлыкез утисьёс служба нуозы урамъёсын, шулдыръяськон интыосын. Тодады вайытомы, та нуналэ кудӟытӥсь юонъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл. Таяз арняе огъякун экзаменъёс кутскозы. Нырысетӥез ЕГЭ гожтон нунал 27-тӥ куартолэзь. Соку географияя но литературая экзаменъёс луозы. Кун аттестациез ортчытыны шаерамы 53 инты пусъемын. Туэ шаерамы куать сюрслэсь трос пиналъёс школаез йылпумъяло. Ваньзы ик соос огъякун экзаменъёс сётыны кулэ. Туэ нырысьсэ обществознанияя предметъя нимысьтыз нунал юнматэмын, со тямысэтӥ инвожо. Ӧнерчиос верамъя, та предметэз уноез выпускникъёс быръё. Туэ куинь но ӝыны сюрслэсь трос мурт обществознанияя визьзэ сыналоз. Кыкетӥ интыын физика, 2250 мурт сое сётоз, нош куинетӥын биология, 1500-лэсь тросэз та предметэз быръиз. Удмуртиын огъякун экзаменэз сётонэн герӟаськем ужпумъёсъя телефон герӟет ужаны кутскиз. Сое радъяз элькунысь дышетонъя но наукая министерство. Школаез йылпумъясьёс но анай-атайёс 78-40-51 номеро телефонъя жингыртыса, соосты сюлмаськытӥсь ужпумъя валэктон шедьтыны быгатозы. Вуоно дышетскон арлы Удмуртиысь ваньмаз ик школаосы полицие сётон кнопкаос пуктылэмын луыны кулэ. Та дыре соос унояз дышетсконниосын вань ни, но куд-огаз кысэмын. Эгра но Сьӧлта ёросъёсысь 17 школаосын туннэ кнопкаоссы уг ужало, коньдонзы ӧвӧл. Элькунысь дышетсконниосын вуоно арлы кышкыттэмлыкен герӟаськем куронъёсты быдэстон сярысь Светлана Добрякова. Зэмзэ ке верано, арняяз кык пол жингыртоно луэ охранае гинэ. Ми каждый понедельнике и пятнице звонитӥськом УВО и охранае, и марым, милемыз сразу это, как бы удостоверяет. И марым. Малы жингыртӥськоды? Конечно, что у нас всё нормально. Ува ёросысь Нылга школаын охранае жингыртон мукет мугъёс ӧй вал на. Та телефонэз ог вить ар талэсь азьло школалы сётӥзы. Со шуак-дуак кылдэм учыръёсты гинэ чакламын. Сыӵе аппаратъёс яке полицие сётон кнопкаос выль дышетскон арлы ваньмаз ик школаосын луыны кулэ. Со герӟаськемын дышетсконниосын пӧртэм кышкыт учыръёслэсь утиськон понна. Ма со безопасность? Что мумы-бубыос пиналъёс школае лэзизы, и соос гань-гань, мылкыдзы лякыт уло, малпало, что пинал ӝытазе умой гуртаз бертоз шуыса. Вот со сыӵе безопасность. Пинал номыр уз луы, со уз усьы, кизэ, йырзэ уз шуккы, нокытчы уз сюры. Вот со сыӵе безопасность нимаське. Туэ нырысьсэ шаерысьтымы школаослэн кивалтӥсьёссы кӧня ке нуналлы сборъёсы люкамын луозы. Солы кулэлык вань. Пӧртэм учыр шӧдтэк шорысь кылдӥз ке, кивалтӥсь одно ик тодыны кулэ соослэсь утиськон но со вакытэ ик отысь потон амалъёс сярысь. Сыӵе сборъёс ортчылыны быгатозы Перек гуртысь «Ожгар патриот» центрын. Вот пока директор через себя не пропустит, как надо поступать, если ночная тревога, если кто-то заложил муляж взрывного устройства, чем отличаются наркотики различных видов, ну и понятно, что дальше по коллективу это пойдёт очень и очень тяжело. Нош та дыре чырмыт уж мынэ видеокамераос пуктылонэн. Нылга школаын соос ӧвӧл на. Выль дышетскон ар кутскытозь кылдытыны кулэ. Огъя 1300 школаосын, нылпи садъёсын, ватсаса тодон-валан сётон ужъюртъёсын видеосэзнэт лэсьтыны кулэ. Сое ужатон понна коньдэтысь арлы быдэ уксё висъяськоз. Та арлы элькунлэн бюджетаз 17 миллион манет чакламын. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таксистын ужаны мылкыд карисьёс ужен тӥяськемзылэсь азьвыл рос-прос эскеронъёсты ортчыны кулэ. Таӵе малпанзэ шараяз элькунысь кунпуш ужъёсъя министр. Сыӵе мылкыдзэ вераны муг луиз Сарапулын 22 аресъем нылмуртэз виён учыр бере. Янгыше уськытэмын таксист. Воргорон лушкаськон, ваньбурез талан но адямиез вӧсь карон понна кӧня ке пол суд улэ шедьылэмын ни. Но со таксистэ ужаны тӥяськыны ӧз люкеты. Таксистэн герӟаськем мукетыз учыр луиз Воткинскын. Татын пичи нылашез сантэманы турттӥсь воргорон шараяськиз. Берло аръёсы ӵем учыръёс луо, ку таксистъёс йыртымало, кудӟыса рейсэ но потало, сыӵе но учыръёс луо, лэсьто авариос. Азьло аръёсы таксистъёс асьсэос луо вал жертва, ужъёс вал, ку пассажиръёс таксистъёслы нападать каро. Таӵе югдурез кулэ чакланы, умойгес учкыны таксистъёсты, кудъёссэс уже куто организациос. Удмуртиысь 20 фермеръёс возёсъёссэс азинтонлы грантъёс утӥзы. Туэ конкурсэ 50-лэсь ятыр фермеръёс пыриськизы. Отысь 15-ез семья ферма кылдытыны чакласьёс, кылемъёсыз али ужзэс мытӥсь фермеръёс. Конкурслэн йылпумъянъёсызъя вить фермеръёс семья производствоез азинтонлы грант басьтӥзы, 14-ез алигес кылдэм фермер возёсъёс. Фермеръёслы юрттӥськонъя программа кӧня ке ар ужа ни. Со улсын Удмуртиысь тросэз фермеръёс ужзэс мытыны, производствозэс азинтыны коньдон басьтӥзы. Со улсын шаерамы азинлыко тыршись фермер возёсъёс но йылӥзы. Вераны кулэ, грант утыны конкурсэ пыриськисьёс арысь аре йыло. Та удысын асьсэды эскерыны мылкыд карисьёс но ӧжыт ӧвӧл. Ижкар Герберын туэ котькыӵе арлыдъем адямиос понна нимысьтыз сэрег луоз. «Удмурт кенеш» огазеяськон та вакытэ шоркарын ортчоно гырон быдтонлы сӥзем шулдыръяськонэз радъян бордын тырше. Ӝук вӧсян, шудонъёс но тодмо удмурт кырӟасьёсын концерт сяна, туэ праздник радын «Кырӟась арама» нимо выль ӵектосэз улонэ пыӵатыны чакламын. «Крезьгуро» фестивале Ижкарлэн ёросъёсысьтыз коллективъёс пыриськозы, асьсэ репертуарысьтызы кырӟанъёсты быдэстозы. Элькун ёросъёсысь крезьгурчиосты но адӟыны луоз. Ӵектосэз радъясьёслэн малпанзы — ужрад улсын бадӟым удмурт хор кылдытыны, гырон быдтонлы сӥзем шулдыръяськонэ вуэм калыкез огазеяны. Дасяськыса лыктэм коллективъёс быдэсъялозы со репертуарез, кудӥз юнматэмын луоз ни азьлогес, со ведь вань тодмо удмурт кырӟанъёсты ӵош кариськыса, кырӟаса, но соос борды итӥськыса мытозы на и кырӟанзэс вань мылкыд карисьёс. Вот шуом, огшоры куно та празднике лыктэм, со лыктэ, песенникъёс отын сёткамын луозы со кырӟанъёсын, кудъёссэ чакламын кырӟаны, и быгато пыриськыны со, шуом, фестивале, со площадкае. Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын «Фарфорлэн аспӧртэмлыко чеберез» нимо адӟытон усьтӥськиз. Выставка сӥземын музейёслэн калыккуспо нуналзылы. Адӟытонын возьматэмын музейлэн фондысьтыз шер пумиськись арбериос. Кылсярысь, Россия империын 19-тӥ даурлэн пумаз поттэм фарфор. Адӟытон узырмытэмын Китайысь но Европаысь коллекциосысь арбериосын. Отын ик удмурт гожъясьлэн Геннадий Красильниковлэн сиськон но чай сервизэз возьматӥськоз. Ижкарысь вузчиослэн, Бодалёвъёслэн, фарфорлэсь посудазы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.